Mwana Nzambi sesele, mwana yanga, e mwana yanga, monekene nyoka moyo, e nyoka moyo nikele mwana ndumba, e mwana ndumba bokele bo Waikate, muna Kongo, Waikate, muna Kongo, Waikate, muna Kongo, Waikate, muna Kongo, e muna Kongo monekene ngoma tamu, e ngoma tamu sisa nge Bakundundu, e Bakundundu pelekete Bakundundu, e Bakundundu pelekete Bakundundu, e Bakundundu pelekete Bakundundu. Kiese ye mayangi mu monana diaka ye beno, bampangi bena Kongo. Mu konko biya, tuka ku Nsundi, ku Vamba, Luangu, Lemba, Mulaza, Mpangala, mu fulu biawonso lukundanga, kiambote kieno. Bika lusakumunu lwa Tata Nzambi a Mpungu Tulendo ye bakulu beto lwasikila mu beno. I mono Ndwandu Kamufwenkete Luvumbu, Mfumu Kongo na Lumbu, mwana Kongo Kapitau. Kiambote kieno, bampangi. Tuzolele diaka vana mbote kwa bampangi bawonsono bo bena mu nsi za nzenza, ku Amerika, ku Europa, mu Katiopa, ku Azia, mu bikonko biawonso biya, mu fulu biawonso lukundanga. Bika lusakumunu lwa Tata Nzambi a Mpungu Tulendo, bakulu beto lwasikila mu beno. Tekila mu baka mpova ye teza vova ma tuna mau unu, tuzolele kayisa ye sika ndona Judith Suminwa Tuluka, e ndu wakumini dingizi dia ntete dia nsi yayi. Yandi una mwana Nkongo, bika vo Tata Nzambi a Mpungu Tulendo ye bakulu beto bayikama ye bakiesa nzila mu wonso kena kwenda ye mu wonso kena vanga. Bika vo kavwata kikesa kia yaya Vita Kimpa, ye lendo kia yaya Nzinga. Unu twizidi diaka mu yala nkuwu, nkuwu ya yeto unu, kiuvu tuzolele dia. Nkombo kwa nani? Nkombo kwa nani? Ingeta, ntangu zazingi tunionganga, sungula ko bamazayu, bankwa ngangu, bantu mitangwa, banionganga ye bela nkangu. A, nkangu a beto ka bena ngangu ko, nkangu a beto ka bena kikesa ko, nkangu a beto. Ntangu zayingi tubelanga nkangu, nkangu a beto. Kansi nanga va fulu kiokio, tutele, tuta fioti talulula ye toma zayanga nkombo kwa nani. Kadi mu konso kanda dia bantu, tuka tuka nza yena, nkangu una bonso kamba dia mameme. Utwadiswanga kwa banani? Utwadiswanga kwa bantu mitangwa. Utwadiswanga kwa bandwenga. Utwadiswanga kwa nkwa bazayi. Utwadiswanga kwa bambuta. Kadi bambuta batele kingana vo, bakulu beto bau vo, baleke ovo nkangu wabwaka nsuki, e tumbu kwa bambuta, kwa bamazayu. Nkombo kwa nani? Nkombo kwa nani? Nkangu ka una ngangu ko. Mais i bamazayu, i bau bafweti sa ngolo, kinumana mu fimpanga mambu, fiongononanga mambu, ye songa kwa nkangu nkia nzila yasikila, nkia nzila ya dede, yoyo tufweti landa, mu diambu dia ntomono, mu diambu dia mpulusu. I bamazayu bau bazeye makieleka ye maluvunu. I bau balendele kota mu mazimba ma mambu ye teza zaya kieleka ve kina. Mu ntangu bazeye kieleka kiokio, ye si basonga kiau kwa nkangu, ye nkangu si kadiatila mu kieleka. Ye nkangu si kadiatila mu nzayilu zasikila. Ye nkangu si katelama, ye nkangu si kakala kikesa, ye bonso bo. I bamazayu, i bau bena ye lendo kiokio kia twadisa nkangu. Kansi bamazayu, ntemo wo bafweti tambakisa kwa nkangu, kweyi wutukanga? Mais mu nzayilu zawu, ntombolo zo bakuna sadi bonso mu binkimba, mu bifulu bia nkaka, mu binsasa ye bonso bobo, beta bakisa kati dia mambu. Mpisulu ya mambu ma nsi za nzenza, mambu meti luta mu nza. Mumu bawu beti zaya, kolokina vo bazeye ndinga za bantu bobo, kolokina vo bazeye nsadulu za bantu bobo, kolokina vo bazeye kinkulu kia nkangu wo. Bawu si babaka mawu, ye mu tambikisa mawu kwa nkangu, ye nkangu wa fulu kiokio si kakia. Kadi bawu ba mazayu balenda zaya vo nkangu wo muna kinkulu kiawu, nwani bia nsisi biakalanga. Bantu ba nsoki bakalanga, bantu ba eba. Mambu ye mambu mavangama kwa beto, tokele bakulu beto bayenda mu kinkole. I ba mazayu balongokanga, bakutanga minkanda mia mpila mu mpila. Ye zaya bwe i mambu malutila. I bawu bafwete zayisa kwa nkangu, keba, muna ntama bakulu beto, tala vonza ki babwila. Bantu bobo tutele, kingandi, kingandi, tala ma bavanga mu nsi eto. Ye mu ntangu yoyo nkangu si wabaka ngangu wazaya, donc bantu bobo, tuka ntama, mbi bakutuzolelanga. I ba mazayu bafwete sala. Mais mazayu momo, bawu ba mazayu bazeye mu tambikisa mawu kwa nkangu, kinumanu vo nkangu mpe kazaya, kinumanu vo nkangu mpe kasikidisa ndiatulu zani ye kadilu biani. I bafweti sadila ndinga. Kadi ndinga i kumbi dia mazayu. Vo ngieti yindula, ma ngieti yindula, tekela muntu kazaya mawu, fweti vova. Vo kivovele ko, mayindu ma mono mena mu mono kaka. Ye ngangu zozo ngina zawu, nzila zifwete tambakena kwa bankaka, ka ikala ko. Diambu dia nki? Kivovele ko. Ndinga i kumbi diodio dinatanga mazayu mena mu muntu, ye tambakana kwa muntu wankaka. Mu kunkienzula, mu kunkiesesa, mu kunvana e ngangu, mu kuntwadisa, mu kunsonga nzila yoyo isikila, kafwete landa. Ndinga i kumbi, tuvovanga vo, ndinga i kumbi dia lusansu lwa bantu. Kansi ndinga mpe i kumbi dia mazayu. Kolokina vo mazayu ka mavovele ko, muntu kavovele ko, kila tufwete zayila mazayu mani nkatu. Mazayu ye ndinga bina bonso mbongo, lukaya lwa nzimbu, zina tweka tole, ikwendanga mu nzila mosi. Vo tuzeye vo muntu ndondo ngangu kena, vo mu vova kena, muna mpovelo: "Yani muntu a ngangu kena. Yani muntu a ndwenga kena." Mais vo keta vova ndinga ko, momo mawonso keta yindu, ka tuni mu zaya ko vo yani una muntu a ngangu, vo kena muntu a ngangu ko. Kansi se mpasi kwa beto vo, e beto ba mazayu, beto ba nkwa ndwenga, beto ba nkwa ngangu, e ndinga yoyo tuvovanga, yoyo tutambakeselanga mazayu meto, e nkangu kazeye yo ko, e nkangu kawa yo ko, e nkangu kabakisa yo ko. Il faut que vo momo mawonso tukwenda vangi mu binkimba, momo mawonso tukwenda longoka mu kinkulu, mu sikulu, momo mawonso tukwenda longoka, tukwenda zayi mu binsasa bieto bia mpila mu mpila, nkangu, mafulu kazaya yo siki mpia. Kadi ndinga yoyo beto tusadilanga, ba nkangu kawa yo ko. Il faut que vo mazayu meto, nzila mafwete tambakena kwa ba nkangu, ka ina ko. Tukitukidi bonso tweka tole. Evo tutomene tala mu nsi eto, tuna tweka tole. Tole, lweka lwa bantu bo bazeye, ye lweka lwa bantu bo ka bazeye ko. Ye bantu bo bazeye, va fulu kia sadila ngangu zawu, ndwenga zawu, mu diambu dia tomesa zingu kanani, beti kio sadila mu diambu dia vuna bantu, podi dia bantu bo bena vo ka beta bakisa mambu beta vova ko. Professeur dia nene nene kuna université, yani nlongi, tomene zaya mansweki matadidi lusalu. Bu kakwiza mu radio, bu kakwiza mu télévision, weti bulu muna français, weti bulu muna mvovo mia mpinda, mia mpasi beni, nkangu keta visa ko. Ntangu yo nkangu kabakisa ko vo mwene dollars zeti mata. Vo mwene bima biani ka biti sumbuka ko, nkombo mambu eku itatuka. Kuma, ngeye longokele mo, visidi bila nki mpasi zozo zifwete kwizila. Mais kansi momo ngeye longokele, momo ngeye zeye, nkangu mwa ikazayila, nkatu. Kansi, e mbebe ya kienzula nkangu, e mbebe ya lwengesa nkangu, e mbebe ya twadisa nkangu, yina kwa beto ba mazayu. Kadi beto tuzeye. I ndondo monanga kaka, lutanga ku ntwala ye nata bankaka. Mpofo kani nata bampangi yani. Va fulu kioko beto mu sadila ngangu zeto. Kinumana twakienzula nkangu, ka tuta lenda ko. Tuta zo sadila beni mu kubamwesa mpasi. Tuta sadila beni mu kubayiba. Tuta sadila beni mu kubanyokona. Kadi beto ye beto tuvovasananga, beto ye beto tuzeye mansweki ma ndinga yoyo twalongokele ye mansweki mo tulongokele. Nkangu kazeye ko, e nkangu, e nzila kafwete kienzela kadulu kiani, nkatu. Nkombo kwa nani? Nkombo i kwa beto ba mazayu. Kadi beto i tuzeye. Beto i tuzeye kuma kia bantu, kuma kia diambu. Beto i tuzeye mansweki. I dina vo tutoma kidia kiuvu, ye zaya bwe tufwete sila. Kadi unu mpasi zele zingi. Bayingi mu mona tuna wonga, kia nza tuta kwenda. Vo tutadidi mu nza mambu meti luta. Bantu beti nwana. Bima biayingi, bilwazu biayingi biti salama. Mu ndilu, mu ndwinu. Kana mu zi telefone zozo tukwenda sadila. Mansweki mayingi mena momo. Podi nkangu kazeye mo ko. Beto twalongoka. Beto tuzeye vo telefone yoyo tusadilanga, i ndio kutuvanga, tunata mpasi zazingi, mpeleko tusadisanga. Kansi ni kutula bivonza biayingi. Madia momo tudianga, matuka mu nsi za nzenza, balendi mu tula bia biambi. Mo mawonsono beto tulongokele mu université. Beto tulongokele, tusadi ma recherche mu labo. Beto bankwa mazayu tuzeye. Kansi nkangu kazeye ko. Weyi nkangu kalendele lwenge? Va fulu kia kunlwengesa, beto tuti kuntumba. O ba, e nkangu kana, e nkangu ko kuba bazoba. Mais beto twalongoka. Nkombo kwa nani? Nkombo kwa beto ba mazayu. I diodio vo dina mfunu beni, kinumana vo twavana, bonso bavova mu français, une révolution culturelle. Vo ka tuvutukidi mu ndinga zeto ko, beto ba mazayu, ye sikila ndinga za nzenza, sikidisa ndinga za nzenza, mu diambu dia kuna tombela ngangu, kuna tombela mazayu. Kansi mu mpovolo zeto, mu ntambakesolo a mazayu meto, twasadilanga ndinga ya beto. Il faut que vo beto ba mazayu tufwete longoka ndinga za beto. Ndinga za beto mosi ku nsi eto. Kinumana vo ndwenga zeto, ngangu zeto, mazayu meto, twatambakesanga mau kwa nkangu eto. Kinu vo nkangu eto wakula mu nzayu. Kinumana vo nkangu eto wakula mu mbweno, kinumana vo nkangu eto walwenga. Vo kisalu kiokio ka tulendele kio ko, sababu il faut que vo tuna ye nkombo ya nene. Ye beto tufwete baka tumbu. Kadi bambuta bau vo, baleke babwaka nsuki, tumbu kwa bambuta. Mais mbuta i nani? Mbuta i konso konso ndondo una ye nkayilu, mu konso lwazu, kabu dia mambu mu tuti vovola. Vo tuvovele mambu ma mazayu, mbuta i ndondo una ye mazayu. Vo tuvovele mambu ma ngolo, mbuta i ndondo una ye ngolo. Vo tuvovele mambu ma mbongo, mambu ma nzimbu, mambu ma kimvwama, mbuta i ndondo una ye kimvwama. Kolo kina vo i bandwenga banatanga nkangu, tuka muna tuka. Vo beto bandwenga ba Kongo, ka tweti lenda nata nkangu eto ko, nkombo ya nene kwa beto, i tumbu tufwete tambula. Nkombo kwa nani? Nkombo i kwa beto ba mazayu. Kadi beto ba mazayu, ka tutalenda tambakesa ngangu zozo tuti longoka ko, mazayu momo tuti baka ko, momo tuti fiela ko, tambakesa mau kwa nkangu eto, kinumana vo nkangu eto walwenga. I diodio tuta banda ye bandakesa mu teza sikamesa nkangu a Kongo, sungula kwa beto ba mazayu, beto tulongokele, twasala ngolo kinumana vo twasekola madiela. Vo tulongokele mu français, tulongokele mu anglais, tulongokele mu kichinois, tusa ngolo, twasekolanga mazayu momo, kinumana vo twatambakesa mau kwa nkangu, mu ndinga yoyo nkangu kawanga. Beto ku Kongo, nkangu a Kongo, Kikongo kawanga. Mu ntangu yi ngita vova mono, nkangu ye nkangu, fulu kiokio kena vo beti kungwa, bafwete bakisa mambu ma ngiti vova. Mais momo tuvovanga mu zi université, momo tulonganga mu nani, mu binkimba, nkangu kazeye mo ko. Ye vo tutatamene mu mpila yoyo, il faut que vo, konso muntu ndina longokele, kumini bonso mfwilu kwa nkangu. Kadi tumini tiya, va fulu kia baka tiya to, ye vutuka twau kuna vata kinumana vo bayanga ngola, bayotela mu diambu dia kiozi, beto ngo, e tiya toto, fulu kia sadila kia unkatu, tulundidi mu diambu dia beto kibeni. I kumini kwandi se tiya to kwenda yokela nzo za ngani, kwenda yibila bima bia ngani. Kadi utusidi France beto, salu tuta sala mu nsi eto, ya yiba, ya vonda. Tala mivi. Wakaka 2 millions, 300 millions, 450 millions. Mo mawonsono banani? Bankwa mazayu. Beto tulongokele. Beto tuzeye bwe bavangilanga zi projet za Banque mondiale. Beto tuzeye bwe bavangilanga zi projet keti za nki za FMI. Beto tuzeye mo mawonso. I beto tusadilanga ngangu zeto, kinumana twadia mbongo. Mu nkumbu a nani? Mu nkumbu a nkangu. Kansi nkangu keta bakisa ko mu tavanga. Mu vingila ke vo beto batuma tiya. Kadi tusungamena vo beto bayingi tulongokele, tuvovanga français, tubulumunanga français. Bobo batulongesa ka bazaya français ko. Di batutumina tiya, kinumana vo twabaka tiya to, twavutuka twau, kinumana vo tuza kienzola, tuza yangidika nkangu, nkangu wamona kiese. Beto twele mvimba. Tuyantikidi kutusadila ngangu zo batulongese, mu mbongo zau za mpasi, mu mbongo zau za kiana, ndio ndi kubaseva. Esi mavata, bantu ba salite, mazoba. Ntangu zazingi tutakwiza mu vote, vo ka tuvotele ko, tala mambu tutavova mu nkangu. Tutavweza nkangu, tutafasa, tutasakanena nkangu. Diambu dia kinkangu kana ngangu. Mais tuvilakene vo, e ngangu zozo tuna, bau batutuma, bau batuvana mbongo, bau batusibila, batuyabila kwanga, batufila kinumana vo tuna longoka. Twele tulongokele, tuzivutuka, vafulu kia sadila ndinga yoyo, e ngangu zozo muna tomesa nsiku. Tutayambula nkangu kakala muna bubu, nkangu kakala muna nzimbukusu. Nani? Nkombo kwa nani? Nkombo kwa beto ba mazayu. I diodio, tuti tatamena sikidisa vo, dina mfunu beni vo, ba mazayu ba Kongo, bavutukila longoka Kikongo, ye vovanga Kikongo. Dina mfunu beni vo, twayantika sonekena mu Kikongo. Kinumana vo mazayu momo tukwenda baki mu ndambu ye ndambu mu nza ya mvimba, twayantika mu tambakesa kwa nkangu eto. Vafulu kia nata nkangu kalongokanga français ka mfunu ko. Kalongoka tatamena vova Kikongo, ye sonika Kikongo. Kazaya tanga ye sonika Kikongo. Beto ba mazayu, salu kieto, bonga momo twele bonga mu anglais, momo twele bonga mu kichinois, momo twele bonga mu français, tusekola mau mu Kikongo, ye tambakesa mau kwa nkangu. I mu mpila yoyo nkangu si kakiela, si kakia ngindu, e nkangu si kabaka ngangu, ye nkangu si kakivuza mu kinkole kia nkobo eki batukotese, kwa bobo beta zola kudiatilila, ye yiba mvwilu zozo Tata Nzambi katuvana. Bampangi, bayaya, bamama, bambuta ye baleke, nanga bambuta bavo, e nwa kana kazakama, e mambu mamene. Tukayisi mbuta muntu, duna kundima masinu, e ndulendele baka bizidi bia bimbuta muliko fidi ya biau, tata Lukau, kisalu kio keti sala kia mpwena beni mu kutuyika mu vita yayi mu Nzila Kongo RTV. Tulukayisi mpe beno diaka mu bitini bia biya bia nza, mu bifulu biawonso lukundanga. Bika Tata Nzambi a Mpungu Tulendo, lusakumunu lwa bakulu beto lwazingila, lwalungila mu beno. Tuti kululomba ntangu zawonso mu kutusadisa. Vo lutambwele video yoyi mu YouTube, bika lwaniemanga va fulu kia zayisa vo lutondele. Si wamona vo sisu kina, luniema vo luyangalele mu mambu tuvanga. Ye lubaka mpe abonnement. Kinumana vo ntangu zawonsono, vo tuvene video ya nkaka tutudidi, yalulwakilanga, ye lubakanga nzila mu landa yau. Mu bilumbu bilanda nanga si twasosa moyen mu kuluvana nzila eyi lulenda sadila, vo lulenda kutusadisa mu kutuyikama. Kadi ntangu zawonso tukwizanga mu kuluvova, kuluvana mvuvu tuna wau, nanga tusadilanga mpe bivanza, bivanza biobio ka tuna biau ko mu beto kibeni, mais tuna ye minu vo, Bakongo ngolo ko tuna mu sala, mu yikama, mu kinzu kia mante mante nanga si twanunga. Bika vo lusakumunu lwa Tata Nzambi a Mpungu lwasikila mu beno, bakulu beto balusakumuna mpe. Ingeta. Landa nzila, nzila za ku Kongo, landa nkulu zatusisila bambuta. Landa nzila, nzila za ku Kongo, landa nkulu zatusisila bambuta. Nge leke kondolo ngindu keti kwe ukwenda. Ulembo zayanga kinkulu keti kwe utadisa. Kadi leke kondolo zayi keti ne usila. Ulembo zayanga lusansu keti ne usukila. Baleke. Landa nzila, nzila za ku Kongo. Landa nkulu zatusisila bambuta. Leke. Landa nzila, nzila za ku Kongo. Landa nkulu zatusisila bambuta. Bana bita butuka mu mbanda, lumbu si bavumvule. Balembokisanga lusansu si bavile. Kadi beno bamfumu za makanda, si lutadi e mambu, eh. Banda baleke Bakongo